Anfungen hett jo allens mit en lütt Jachtslott, wat se 1735 fardig maakt hebbt. Dat Slott hebbt se mit de Johrteihnten jümmer mehr utboot un Herzog Christian Ludwig II., de hett dat denn an't Enn Ludewigs Lust nöömt. Sien Söhn un Nafolger Friedrich wull sik later ut de Residenzstadt Schwerin hierher trüchtrecken. He leet en Kark mit en Siedlung dorto boen, maak den Goorn grötter un as em dat ok noch nich langt hett, leet he sik twüschen 1772 un 1776 glieks noch en ganz nee'et Slott boen. Vör dat Slott kann een al den Waterfall sehn. Een kann sik dat jo meist nich mehr vörstellen, man dat Water, wat ut de Kaskade un Masse anner Waterspelen in'n Park kümmt, dat hett dat fröher in düsse Gegend gor nich geven. De Waterspelen vun Ludwigslust weren eerst mööglich, as se in't 18. Johrhunnert en 28 Kilometer langen Kanal boot hebbt. In de Merrn vun't Slott is de Güllen Saal to finnen. Grote Finsters, Spegels un Kristalllüsters bringt den Festsaal to't Strahlen. De hele Smuck, de Zierleisten, de Smuck an de Deek un so wieder, dat allens is ut Papeermaschee maakt. Düsset grote Bild vun en Lööv kann een in de Vörstuuv vun den Audienzruum bewunnern. De franzöösche Hoffmaler Jean-Baptiste Oudry hett dat na en Vörbild vun en Lööv ut de Menagerie vun Ludwig XV. maalt. In de Audienzstuuv seht ji twee Troonstöhl ut de Tiet vun de Herzögen Friedrich un Friedrich Franz I. Düsse beiden hülten Opstellers hier weren Schutzschiller för allto grote Hitt. Dat heet, een hett de vör en Kamin opstellt. Fröher weren de Lüüd jo bannig dull sminkt un de Sminke, de weer en groot Deel ut Wass. Na ja, ji köönt jo woll vörstellen, wat dat geven harr, wenn du dor denn direktemang vör den Kamin steihst. Man, wat dat heet, hett een jem ok geern as Stellvertreders beteekt un jem opboot, wenn mal jichtenseen bi en groten Ball oder jichtenswat fehlt hett. Na ja, wenn't hulpen hett. De Appartements för de Gäst weren in'n 2. Stock un harrn meist dree Stuven. De gröttste weer de Wahnstuuv. De Wänn hebbt se mit Damast in Türkis bespannt un mit witte hülten Panelen ut Papeermaschee un Marketeriefootboddens utstaffeert. De historischen Stuven in't Slott geevt den Besöker en lütten Indruck vun de höövsche Kunst un Wahnkultur vun't 18. un 19. Johrhunnert. Miniaturen, Jacht- un Prunkwapen, smucket Möbelmang un Billers vun den Hoffmaler Jean-Baptiste Oudry. Dat allens sünd Saken, de de mekelbörgschen Herzögen hier sammelt hebbt. Wenn een sik vundaag de Billergalerie ankieken deit, denn kann een sik meist gor nich mehr vörstellen, dat dat de vör noch nich mal 10 Johr gor nich mehr geven hett. Dat se de Galerie wedder op Schick bröcht hebbt, dat weer woll dat gröttste Projekt an Restaurerensarbeiden, de dat bet nu in't Slott Ludwigslust överhaupt geven hett. Un wenn ji mal kort natellen wüllt, hier bummelt so üm un bi 100 Billers an de Wänn. Egens weer düsse Ruum mal de Afsluss vun't Paradeappartement vun Herzog Friedrich den Frommen. Un dat weer ok de Verbinnen hen na de privaten Stuven vun den Herzog. Een vun de schöönsten Stuven weer de so nöömte Russche Stuuv. De russche Zarenfamilie weer poormal to Besöök un hett hier woll slapen. Un nu kiekt jo bitte mal de Tapeet an. De süht doch total dreedimensional ut. Is se aver nich. Dat is eenfach en besünner Drucktechnik. Un düsse beiden Herrn hier, dat sünd de Komponist Christoph Willibald Gluck un de franzöösche Komediendichter Molière. Also, ji markt al, en Besöök na't Slott Ludwigslust hen, de lohnt sik, un maakt dor geern mal en Föhren mit. Dat is heel un deel interessant.